আর আঁই আইলো নআইলো, এই চেয়ারম্যানি ইয়ান থাকে ফান, সুন্নিয়তর ফক্ষ শক্ত থাকে ফান, এই তরুণর ফক্ষ শক্ত থাকে ফান, তরুণ সমাজ এগি উডে ফান। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আঁর ত হনো চেয়ারম্যানি লাইগতো নয়। অনরার ইয়ান দেখিলে সহজ আইবো, সুন্নি অলর সহজ আইবো। আউজুবিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজিম। বিসমিল্লাহির রাহমানির রাহিম। বাংলাদেশ ইসলামী ছাত্রসেনা ও যুবসেনা, বাংলাদেশ ইসলামী ফ্রন্ট, এই সংসদ ফইয্যন্ত দেখির দে অহমানি ভোগ আর এম এ মতিন, উত্তর সংগঠন বিয়াগুন বউত হষ্ট ফাইয়্যি। আঁই আশা গইজ্জি দে এই যত বাতেল আছে, বিয়ান আঁরার বাদ দিয়ে, এরা সুন্নি অলর বাদ দিয়ে ক্ষমতাত গিয়ে গই। তে আঁরা নরম দল। সুন্নির ফথত, ইসলামর ফথত আঁরা লাডি লইবার সুযোগ নাই, আঁরা হনো যুদ্ধ গরিবার সুযোগ নাই, আঁরা নিরপেক্ষ। তে গরিবর সন্তান হিসাবে আঁই চাইর দে কি এই 2 নম্বর হোসনাবাদ চেয়ারম্যানর ফরিষদর ফক্ষত্তুন, বাংলা ইসলামী ফক্ষত্তুন, বাংলা ইসলামী ফ্রন্ট ফক্ষত্তুন, আঁই মোহাম্মদ আনোয়ার, অনরার হাছে চাইর দে আগামীত এই চেয়ারম্যান প্রার্থী আশা, ভাই, মনর মাইজে আঁই আইবেল্লাই আশা গইজ্জি অনরাত্তুন, মানে কি এই দোয়া, প্রত্যেকর আশা যেন ফুরন অয়, এই সুন্নিয়তত ধরি থাইবেল্লাই, এই সুন্নিয়তত ধরি থাইবেল্লাই, গরিব দুঃখীর সেবা গরিত ফারি ফান সুযোগ দিন। আগামী এই চেয়ারম্যান আইবার আছে, বিয়াগুনে অনরারে শুভেচ্ছা ও অভিনন্দন জানাই। আঁর ত হনো চেয়ারম্যান লাইগতো নয়। অনরার ইয়ান দেখিলে সহজ আইবো, সুন্নি অলর সহজ আইবো। এই দুর্নীতি নআইবো, মাদক বেবসা নআইবো। হ্যাঁ, গরিব দুঃখী সহজ থাইবো, আর যুদ্ধ বেবসা চলিতো নো। এই সুন্নিয়তর এই আলো চলিবো। এই ফইয্যন্ত সামনে জশনে ঈদে মিলাদুন্নবী লই এই চেতন থাকে ফান, সুন্নিয়ত শক্ত থাকিত ফারে ফান, আহলে সুন্নত ওয়াল জামাত কি সবসময় সহজ থাকে ফান। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. তোঁয়ারে হুমকি টুমকি দিলে হনোকিয়ে ডরাইবে না হনো? আঁই ডরাইতাম ন মামু, বউত হুমকি দিয়্যি, এডে ভুতরে গত ফরশু দিনে বউত হুমকি দিয়্যে আঁরে। আঁই ভয় নো গরি, আঁই গরিবর ফোয়া, আঁই শক্তিশালী গরিয়েরে এই জিনিসসান আইস্তাম চাইর। আর আঁই আইলো নআইলো, এই চেয়ারম্যানি ইয়ান থাকে ফান, সুন্নিয়তর ফক্ষ শক্ত থাকে ফান, এই তরুণর ফক্ষ শক্ত থাকে ফান, তরুণ সমাজ এগি উডে ফান। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.